Ni, Borobai. Ni, vawisun ni 12 July, 2025, District PID Robila, Kangrengdawr, ei local secretary, ei tirko, Royin hi, thei tawpin hma lakna, vawisun sukfai sin, ei hang thaw a ni, ei District PID Secretary khawm a thaw nasa khawp el. Ni, ni 25 chung kan hmathlang a ni. Kan ti kha lai, ṭhalai hai. Tuhin dar 11 le minute 15. An dui naw deu a. Dar khat vel. Sin thaw a ni ta. Vangai Pastor Royin a biel hai. An fel khawp el hi, hma hawm bei nasa khawp el. So, waiting sat. Eh, thaw nasa e. Pastor Royin hi. Vawisuna sin hang thaw na po. Tuta ei tlung china. Saw lai hai saw. Saw lai inthok saw kai ṭanna inthokin hung vat ṭan a nia. Lai hai hi group-a, Barak District PID group-a le OB group-a biel tina inthokin hnatlang fe thei ding ei um am tiin ei hang inzawng a. Chutaka chun tlawmngai, ṭhahnemngai takin Haflong biel inthok dam, Silchar biel inthok dam, le Vangai biel inthok hai fe in, le fe thei naw hai khawmin sum le paia a fe han fak le dawn an hmang ding tiin an sum hai an hung thaw khawm a. Vawisun ni hin ei rengin ei kim thei naw a, district sunga mi ei fe vawng thei naw, mi ruok chu mani sin pawimawna leia hung thei naw hai khawmin sum le paia a fe han an fak ding tiin an hung thaw khawmna zarin vawisun hun hlimum tak hmang a nia hi. Biel treasurer pakhat a hung a. Saw, biel treasurer popo laia IO tu a ni. Lukhum a khuma tu chun sat mek. Ama hi biel treasurer IO ni. Hi tieng hin ei thuoitu han an bei mek a hi. Haflong biel tienga ei vice president khawm thaw nasa khawp el. Ama tawk ta chu a sawl ta dim ka hriet a, sawl rak chu ka la ring naw a thaw dan hi. Sawl bek bek naw ni. Saw lai san saw. Kangrengdawr ei upa hai le. Hi lai hin Kangreng, Vangai biel vice president khawm a thaw nasa khawp el, ama saw damnaw a hung thei naw dinga ei ngai. Mi ruok chu tlawmngaiin vawisun ni a hung a. Keini hai nek khawmin a la hrat lem a ni. Ama dam naw le keini dama sin thaw chu sun le zan ang a la ni. Saw lai saw Vangai biel president a um a. A hmel an lang china chem vei kha in lo hmu thei le ama an el. Vangai biel hai. Thei tawpin hma mi lakpui a. Hi hai hi ei ro biel a nia, ei ro kung hai. Tha fan a um khawp el. A fe thei naw han hang hmu ve inla ti ei nuom leiin ei sin thaw lai hi ei hang record a ni. Hieng lai hi. Nunghak khawm pathum pali lai an hung ve a ni. An fel khawp el Vangai biel. Hla sak thiem hai khawm, hla kan sak thiem tiel lovin, sin thaw khawm an lo thiem a ni. Kei khawm, cameraman khawm hi, mi a nun la. Ka hu vawng ta,